สวัสดีเจ้า วันนี้มาปะกับก๋านพยากรณ์อากาศบริเวณภาคเหนือ ประจ๋ำวันปุ๊ดตี้ 11 มีนาคม 2569 กั๋นเจ้า ก่อนอื่นนะเจ้า เฮาก็มาผ่อสภาพอากาศทั่วไปของวันนี้กั๋นนะเจ้า โดยทั่วไปของวันนี้เจ้า ภาคเหนือก็ยังคงมีพายุฤดูฮ้อนเกิดขึ้นได้ โดยมีลักษณะของพายุฝนฟ้าคะนอง ลมกระโชกแฮง ลูกเห็บตก รวมทั้งฟ้าผ่าตี้อาจจะเกิดขึ้นได้ในบางพื้นตี้เจ้า เนื่องจากคลื่นกระแสลมฝ่ายตะวันตกจากประเทศเมียนมาจะเคลื่อนเข้าปกคลุมภาคเหนือ ในขณะตี้บริเวณดังกล่าวก็มีอากาศฮ้อนในต๋อนกลางวันเจ้า สำหรับบริเวณความกดอากาศสูงหรือมวลอากาศเย็นจากประเทศจีนเจ้า ก็ปกคลุมภาคตะวันออกเฉียงเหนือและทะเลจีนใต้ ส่งผลหื้อมีลมตะวันออกและลมตะวันออกเฉียงใต้ พัดปกคลุมภาคกลางตอนล่าง และภาคตะวันออกเจ้า ก็จะเยียะหื้อบริเวณดังกล่าวมีฝนฟ้าคะนองได้บางแห่งเจ้า ต่อไปเฮามาผ่อลักษณะอากาศแหม 24 ชั่วโมงตังหน้ากั๋นเจ้า ภาคเหนือต๋อนบนเจ้า อากาศฮ้อนในต๋อนกลางวัน โดยมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 30 ของพื้นตี้ กับมีลมกระโชกแฮง และอาจจะมีลูกเห็บตกได้ในบางแห่ง ส่วนมากจะเป๋นบริเวณจังหวัดแม่ฮ่องสอน เจียงฮาย เจียงใหม่ ละปูน ละปาง พะเยา น่าน และแป้เจ้า อุณหภูมิสูงสุดคาดการณ์อยู่ตี้ 30 ถึง 34 องศาเซลเซียส อุณหภูมิต่ำสุดเจ้าวันพูกอยู่ตี้ 18 ถึง 23 องศาเซลเซียสเจ้า และในส่วนของภาคเหนือต๋อนล่างเจ้า อากาศฮ้อนในต๋อนกลางวัน โดยตี้มีพายุฝนฟ้าคะนองร้อยละ 30 ของพื้นตี้ กับมีลมกระโชกแฮง และลูกเห็บอาจจะตกได้ในบางแห่ง ส่วนมากจะเป๋นบริเวณจังหวัดอุตรดิตถ์ พิษณุโลก กำแพงเพชร และตากเจ้า คาดการณ์อุณหภูมิสูงสุดบ่ายวันนี้อยู่ตี้ 33 ถึง 35 องศาเซลเซียส อุณหภูมิต่ำสุดเจ้าวันพูกอยู่ตี้ 22 ถึง 25 องศาเซลเซียสเจ้า สำหรับอัตราการระบายอากาศในวันนี้เจ้า คาดหมายแนวโน้มอัตราการระบายอากาศเฉลี่ยในวันนี้ ภาคเหนืออัตราการระบายอากาศก็อยู่ในเกณฑ์ตี้ระบายได้ปานกลางถึงระบายได้ดีเจ้า สุดท้ายนี้เจ้า ภาคเหนือจะมีพายุฤดูฮ้อนเกิดขึ้น และเป๋นพายุฝนฟ้าคะนองเจ้า ลมกระโชกแฮง ลูกเห็บตกได้ รวมทั้งอาจจะมีฟ้าผ่าตี้อาจจะเกิดขึ้นได้ในบางพื้นตี้นะเจ้า ก็ขอหื้อป้อแม่ปี้น้องเจ้าดูแลฮักษาสุขภาพ แล้วก็ระมัดระวังอันตรายจากพายุฤดูฮ้อน โดยตี้หลีกเลี่ยงการอยู่ในใต้ตี้โล่งแจ้ง ใต้ต้นไม้ใหญ่ ใต้สิ่งปลูกสร้างตี้บ่แข็งแฮงเจ้า รวมทั้งดูแลฮักษาสุขภาพในช่วงตี้มีสภาพอากาศเปลี่ยนแปลงด้วยนะเจ้า และถ้าหากมีข้อสงสัยเกี่ยวกับสภาพอากาศ สามารถสอบถามได้กับทางศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคเหนือได้ตี้เบอร์โทรศัพท์ 053-277-919 หรือสามารถติดตามข่าวสารผ่านทางเว็บไซต์ เฟซบุ๊ก และติ๊กต็อก ของศูนย์อุตุนิยมวิทยาตี้ขึ้นได้ตามหน้าจอนี้เลยเจ้า และสำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนเจ้า สวัสดีเจ้า กรมอุตุนิยมวิทยาได้พัฒนาและเพิ่มประสิทธิภาพการปฏิบัติงาน เพื่อให้บริการในรูปแบบดิจิทัล เพิ่มขีดความสามารถในการตรวจเฝ้าระวังพยากรณ์อากาศ แจ้งเตือนภัยธรรมชาติล่วงหน้าได้อย่างแม่นยำ อุตุนิยมวิทยายุคใหม่ แจ้งข่าวฉับไว ใส่ใจปวงชน